Welcome to today Fresh Manna. No let wahala push you. Make na God dey lead you. Jeremiah 42:1 to 3. Then all the soldier oga with Johanan wey be Kareah pikin and Jezaniah wey Hoshaiah born come with other people come tell me, abeg, make you do wetin we wan tell you so. Make you help us wey dey alive pray to the oga God, our God. We many before, but now you sef dey see say we no plenty again. Make you pray make oga our God, make he show us where we go go and wetin we go fit do. Na who dey lead you? And na who dey push you? Na you, your friends, people wey sabi you, social media or God? Na who dey drive you? Na yourself, your friends, your papa and mama, or Satan? We see say just like how some of us dey behave, these men dem go ask God whether make dem do wetin their mind already don dey want to do, or that they want to dey good for where God dey. They just want make God bless wetin dem want already, wey they don already plan, whether God agree or not. Galatians 5:16 talk say, if you waka follow Spirit of God, you no go do wetin your body dey push you to do. Devil fit push person enter work wey go look good for eye o, but e cover up evil work, just like Bible talk for 2 Corinthians 11:13 to 15. Sometimes e fit look like say na Spirit of God dey lead person, but e go look like wahala, like as e happen for Jesus inside Luke 4:1. The Spirit go always lead person go where e go better for am and go make God happy, even if e dey somehow for our eye or hard to understand. E no hard to act well for church o. Person go dey sing hymn, dey show say him dey worship, but still na devil dey push am. E just dey act. E fit be like dis men dem wey go meet Jeremiah, dey ask correct question, dey use correct attitude, but no, dem no plan to obey wetin God go talk through the prophet. Dem get plan wey dem want make Jeremiah bless. Na wa for dem o, because God no dey bless wetin he no put him hand on top and wetin he no put him power on. You fit check yourself whether sometimes something dey push you to do wetin dey look holy but na wahala, or you dey try to make God lead you make you follow your own way. God no dey lead person for place wey he no put grace. For God to fit lead you comot for Satan or comot there, or na Satan push you enter there, whichever way you talk am, as James 4:7 say, make you follow God and make you resist devil. For 1 John 3:10, him talk say you no go fit dey middle. Na either you dey waka follow God and in spirit, or na you dey allow devil dey push you. Satan no fit ever lead person go anywhere wey dey good, like John 10:10 talk. E dey always dey use trick, but Spirit of God dey lead person go hope, better future wey Jeremiah 29:11 don already tell us about. As Christians, make your mind and believing strong for God only. If you sabi God really, you go always want make Spirit lead you every area for your life, and you go sabi when devil dey want to disguise himself as angel of light. If na devil dey push person, he go come become bad and he go do fake holiness, dey talk anyhow. No let friends, society, social media push you against the truth wey dey for gospel, because na strong weapon devil dey use to take make person comot for God hand. Anything or anybody wey dey push you comot for God way dey drive you. But if you follow Spirit, he go help you hold the gospel truth, follow doctrine and principle of God wey anywhere when e go lead you go everywhere. As Romans 8:14 talk am, na God pikin dey led by the Spirit of God. Make you no let anybody push you, make you no let anybody lead you except the Spirit of God, make him lead you, make him push you. Make you come think of this reflection question dem. Who or wetin dey control the decision wey you dey make? Na God, people, or situation? You fit remember time when e be say na fear, wahala, or ambition push you to move, instead make Spirit of God lead you? You don ever ask God make him bless your plan wey you don already arrange without finding out if na him first? How e take end? How you dey take behave when God dey lead you, no be wetin you dey expect to do but e still dey comfortable or not comfortable? Whichever way you look am, make you remember say na only God na fit lead you, and his Spirit na fit carry you reach where you suppose to go. Make your prayer come, Papa God wey dey fight for us, I surrender everything, make your Spirit lead me for everything wey I dey do. Make you help me obey your instruction, make I no follow wahala wey devil dey take push me. In Jesus name na I take ask. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support this ministry for two simple ways. Share this message on your platform and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us continue with the work we dey do. Follow our Fresh Manna channel for Telegram, Fresh M Devo, or WhatsApp Fresh Manna channel, or email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.